Fete, fete, fete. Ba la pynkhreh da ka White Rose LP School Byndihati. Tarik 19, 20 January 2024. Ha ka 19 tarik u January 2024, por 1 baje PM, ki masi man ki kamni ha wah. Sniang Sang u Bison, pyrchah ya u Sniang Heh u H Nongtdu. Chut u H Nongtdu, pyrchah ya u Khla u K Rymbai Khliehriat. Yang Khanreng u Sam, pyrchah ya u Labit u Sanroi. Sky u Yas, pyrchah ya u Briang Aktor Nongjngi. Bria u Kos, pyrchah ya u Rngiem u Lang. Bam Kamar u Deng, pyrchah ya u Saw u Bait Yongkaluh. Rngiem u Pius, pyrchah ya u Rngiem u Roni. Kitu masi man ki ha ka 19 tarik u bnai nyngkong 2022. Tæ ha ka 20 tarik u bnai nyngkong 2024, i por 1 baje PM, ki masi man ki kamni ha wah. Pushpa u Sam, pyrchah ya u Pring Tyrke u Jas. Saw wa Ejer u H Nongtdu, pyrchah ya u Sang Jacob u Sanroi. Sniang Tliah u H Nongtdu, pyrchah ya u Tliah u Sandi. Lengot u Bhalang Tyrke, pyrchah ya u Sang u Kyrchan. Rngiem Lengo u Lam, pyrchah ya u Tliah u Suel. Brai u Bison, pyrchah ya u Saw u Kos. Thoh Yongkaluh u Bait, pyrchah ya u Spah Sngi u Kos. Kini masi man ki ha ka 20 tarik u bnai nyngkong 2024. Tæ dang em sa kawi ka jingpynbna, kata toh, ym shah ya kino kino ki briew kiba nabar ban wan die jingdie. Ym chah bru ki ma u wan dai, kiwa nabar u wan dai ha katæ ka fete. Khublei chiboon.